E los òmes, me, qu'èran pas a bon ieu, aquò, dejà. Per anar a la messa, botavan una blòda, me, qu'èra pas la blòda que metián per anar a la fèira. Qu'èra una blòda blua, redonda, coma son los, aqueles que fan lo folclòre, iara, qu'èra aquò. Los òmes metián una blòda coma aquò. La blòda blua. La blòda blua, oui. Fièr, fièr païsan, la blòda blua. La blòda blua, oui. Aviá un oncle, ieu, qu'èra un pauc tèsta de pipa, aviá fach la guèrra de 14. Un jorn, anava a la messa a Chastelnòu, e en partent prenguèt la blòda sus lo braç e partiguèt. Quand arribèt alai vèrs lo Pont Rodió, diguèt que lo monde venián des Estrets, de vèrs Grolac. Diguèt: «Te, vas trobar de monde, te chal botar la blòda.» Non, e per botar la blòda, s'avisèt que quò èra una rauba de ma mamè. Se virèt, se virèt. En arribant aquí, fotèt la rauba dins lo fiòc. Ma mamè diguèt: «Fasiá pas una rauba, e pas qu'aquela.» Oh, putain. Puta de bèstia. Los gamèns amb aqueles de la Pigèira, lai, qu'èran sos cosins, perque quò es ma sòrre qu'es lai. I aviá crompat a sos cosins, lai, una chabreta blancha. Alòrs, gardachèron aquela chabra, e la chabra venguèt bèla. E près, i voguèron far far de pichòts, la menachèron pas al boc, que ne crompachèron un, una puta de bèstia. E près la chabra faguèt de chabrís, tres o quatre, oi puta, qual bazar. Un jorn, mon paure père èra assetat aquí a la fenèstra. Me diguèt: «As un lausaire a la granja, amont.» La chabra sul cubèrt, amont, que marchava, tot còp, plaf, una autra lausa que se descalhava, petava per la coa. Oh, puta. E oui, e près un baniguechon, quoi. Un baniguechon que, aquò qu'es pulèu rigolòt, enfin, qu'èra pas bien rigolòt, que l'anava menar a chez ma sòrre, lai, i aviá un boc, nautres aviam pas pus lo nòstre, l'aviam vendut, qu'èra mechant. La chargi dins la remòrca, la remòrca qu'aviam per portar lo viatge al merchat. L'estachi un pauc de tabona, un pauc lòrd, e parte. Quand virèri aquí a la rota, o supause coma aquò, qu'o viguèri pas, la portièra de la remòrca se durbiguèt e la chabra capissèt. Quand passèri a Grolac, lai, i aviá lo garçon de Graville, èra aquí a l'entrada de sa cort, i a una pila per téner lo portal. Èra aquí de tot que fumava la cigareta, viguèt passar aquel atelatge, traïnava la chabra, se correguèt a sa mèra, i a Piega una flor qui passa, i traïna sa chabra. Oh, puta. Arriba a la Pigèira. Arriba a la Pigèira, e quò fai un planet, la darrièra, quò per lo planet. Mas vegèri que ma sòrre arribava en corrent, diguèri: «Puta, qu'es aquò de crió?» E me faguèt bèl signe. Diguèri: «Puta, qu'es aquò de crió?» M'arrestèri per dire: «Mais tu vois pas que tu traînes ta chèvre?» La chabra, las doas pèls de cada caire se tochavan, lo ventre èra damorat per la rota, un pauc pertot. Èra mòrta. Oh, puta, oui. Lo lendeman, vau alai, i aviá un grand jòc que s'apelava Agobé. E i aviá lo vesin que, Bresson, i anava far 50 vias, sai pas de qu'anava far, enfin, lo trobachèm amont. E lo Bresson, que lo Julot, que s'apelavián, èra corrent d'aquela chabra, qu'aviá fach lo torn de país. Me diguèt: «De qué fasètz, tra, e la, les agos?» Diguèri: «Pas mai.» Me diguèt: «Avètz fenit de menar las chabras?»